मनो नहीं लगे कमाई में। और भैया, का हाल है? सब बढ़िया भैया। अबे भौजी, का हाल है? अरे, सब मासूम के सब। हाँ। मगर तुम्हार तो कभो होइबे न करे। के कही तुमसे कि हमें नहीं है? हम कही, तो तुम्हरे तो कभो न हुई। नहीं, नहीं, के कही सके? अच्छा, फिर बताओ, फिर बताओ। हमार वाली ना इतनी सुंदर, इतनी सुंदर कि का बताई तुमसे भैया। अरे, बताओ, बताओ। अरे, हमरे बहुत शर्म आवत। अरे, अरे, बताओ, बताओ। भैया, हमार वाली, हमार वाली इतनी काट देब, मर जइहो तुरंत चट के दुनिया। या तो जब तेल दिहो, बता दियो फिर। उठाइए ना। ये सरो, तुम बतिये करत रहे हो, हमरे बउआ के फोन आए। हेलो, हाँ बाबू, का कहो? रिचार्ज करा दी? अबे काल्हे तो करावा है तुम्हार रिचार्ज। का बतायो? पापा से मारे? अरे बाबू, अतना महंगा रिचार्ज होइ गवा एक तो एयरटेल के, और तुम पापा के, मामा के रिचार्ज करवा डालो। अरे बाबू, देखो, अब हमसे रिचार्ज विचार्ज ना होइ पाई। गुस्सा ना। अरे, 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 काहे गुस्सा आ रही है? करा दे, अब्बे करा रही है। बस फोन रखो, अब्बे करा दे। यही है भैया, ये बहुत खूबसूरत है। अतनी चपन नाथिन हमार गर्लफ्रेंड है कि बतावे ना पड़ी। नाथिन नहीं, बड़ी झांट लौंडिया है, ई कहो। ये सरी, चल, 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 सारे। अच्छा, कोटा, बोलो, बोलो, चल। चल, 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 चल। ये कोटेदरवा सुनो ना दे पर। हाँ, चल नहीं। अरे रुक, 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 रुक। तो बताओ, बताओ, खा, खा। अरे सारे, ये जतनी गिट्टी रोड़ी अब कहाँ से पड़ी है हो? एक काम करो, ई बोरिया पकड़ो। हाँ, हाँ। और समुच्ची गिट्टी लियो भर। राशन आने काल चलबे। बाबू रिचार्ज के बाद तेल लिए। गिट्टी भरो, अतने में तो हमें लेटरिन के लिंटर पड़ जाई यार। भरो, भरो, भरो। ए साले, पहले सुन, सुन, सुन। हाँ। ई सरकारी गिट्टी आय। हाँ। और तुम्हरे गांड पर अतने डंडा पड़िहैं, अतने डंडा पड़िहैं अरे। कि बैठे माँ तुम्हें बवासीर होइ जाई। क्यों रे? अरे, अगली बार के राशन बेचे कम डंडा पड़े है गांड पर, जो तुम अब की फिर से पिटवा हाँ, चाहत हो। तो चलो, कोटेदरवा है हरामी सा। हाँ। वो हल्ली राशन वासन का नहीं टिंगा लगा। ये चलो। गिट्टी के तेल ले, भागो यहाँ से, भागो। हाँ। अच्छा, एक बात ये बताओ। हाँ। कागज वागज सब लाए हैं? अरे, कागजवा तो सब भुलाए कहीं हैं। कहत रहे, कोटेदरवा नहीं फिंगर उंगर लगावत, अगर कागज जो नहीं लइके आवत तो। तो? चलो, सारे चूतिया बनाओ जी। चलो, चलो, जल्दी चलो। कहाँ जात हो भैया? अरे भैया, वो कोटेदार के राशन आने जा रहिन। अरे यार, बहुत झाटू कोटेदार है। लगावा, लगावा तो अंगूठा, बताओ, हैरान होइ गेन भैया, अंगूठे नहीं लाग हमारो। राशन के तुम बात करो, राशन हमका देबे नहीं भा। अरे तो हम चली, अरे हमसे अंगूठा देखी तो लगाई। फिंगरवा लगावा जा, फिंगरवा तो लगावत ही है। अरे यार, का बताई भैया, तुम नहीं मानत तो चलो चलित है, चलो, चलो। लेकिन राशन ना देई। इधर आओ। इका ले जाओ, बैंक में जमा कर दियो, सारे चोर बहुत उधियाने हैं, ठीक है? जाओ जल्दी। कोटेदार भैया, हमरो यार, राशनवा निकाल दियो। ई लागिन। भैया देखो, बप्पा है नहीं और राशन आवा नहीं है। अरे तुम ही निकाल दियो यार। ठीक है। अरे भैया, तो बप्पा नहीं है तो कम से कम फिंगरवा तो लगा दियो, फिंगरवा। हाँ। लाओ, आधार कार्ड लाओ। फोटो लाओ, हाई स्कूल के मार्कशीट, इंटर के। अरे यार, इके पास तो सारा कागज है। डेथ सर्टिफिकेट लाओ। नहीं। नहीं है ना? जा फिर लेके जा, ऑनलाइन कराए के लेके आओ तो लागी। चलो भागो, जल्दी हटो, भीड़ बहुत लागे। चलो हटो। तुम का आए हो? कागज लाए हो? कागज तो भुलाए गए। चलो, हट यहाँ से। राशन ले आ जा, सारे भिखारी कतनी कहाँ कहाँ से। जा। नहीं दियो, अगली बार ले अइबे। चप्पल सारे अब्बे मार देब। का हो लप्पू झन्ना, का ताकत, का चाही? अरे राशन चाही हमका। बोरिया लाए हो? हाँ, या है ना, या। अंगूठा लाग कि नहीं तुम्हार? अंगूठा लगावे थे। कागज सब जमा कर दे रहे हो? हाँ, कागज सब जमा कर गए ना, काल्हे। आओ इधर। खबड़ी अब चढ़ियो। हियाँ बैठा, इमा आँखी देखाओ। तो बुलावत हो, कहत हियाँ हो। आँखी देखाओ, ऐसे नहीं फिंगर लागत है। हाँ, देखावा। एकदम राक्षसन मेर आँखी है। 5 किलो राशन के तइयाँ सारे। नाम बताओ। दीनानाथ डाटू। दीनानाथ झाटू? अरे दीनानाथ नाटू। अच्छा, नाटू है, अच्छा। हाँ, आओ फिंगर लगाओ यहाँ, यहाँ। उहुं, नहीं लागत है। नहीं लागत है? उहुं, जाओ, एका सफा करके आओ। क्या बताई? अरे यार, हियाँ तो बम्बा है, कोटेदार, बम्बा तो सही करा लीन करो यार। चलो, अबकी ला बिना लगावा दिए मानब ना। अबकी ला लाग जाई अंगूठा, कोटेदार तुमहू। आओ ससुरा, तुमका हम अच्छे से फिंगर लगवाइत है, देबे राशन, अगली बार चूतिया बनाए के रहो। अरे यार कोटेदार, कम से कम बम्बा तो सही करा लियो। यहाँ तुमका नहाए के यहाँ बम्बा लगवाए देई। अरे, वो चलते नहीं रहा, कउनो मेर से आइन है। लो, लगाओ। हाँ, लगाओ। ना, नहीं ना, लाग। रुक जाओ, आइत है फिर से, बिना लगाए जाब ना। अच्छे साफ करके आ, सैनिटाइजर मार के। बिना लगा दिए मानब ना। अब तो लग जाई कोटेदार। हाँ, अरे यार, हिये से इतना गंदा दिखात है, पता नहीं कई साल के मैल जमाए के रखे हो सारे नहीं के। फिंगर उंगर ना लागी, मेहरुआ का भेजो अपने मेहरुआ का, उके लगवा देई अब्बे। यह बहाने देखे के मिल जाई। कोटेदार, मेहरुआ होते तो हम कहूँ कमाइतिन ना, हियाँ का करे अइतिन? का? तुम्हार शादिये नाही भई? अरे यार, चलो अब पोर्टल बंद होइगा, अब काल फिंगर लागे, ठीक है? काल लागी? अरे यार कोटेदार, तुम तो अंगूठा गाड़े मार दियो। जल्दी जल्दी, आज कहूँ रात से कागज मंगावत, कहूँ कागज मंगावत, यार परेशान करके रख दीन यार कोटेदार का। आज हमन कहा था, काल हमका जो कागज मिलेंगे भगा दिए, आज मारे लागो। चाप जो मर जाए, हाँ, नहीं, चाप जो मर जाए। हाँ, सर, बाप को दोनों जने हाँ, मारा बगल दू जने मारो। ओ मारो सार, उखड़ सुखड़ जाए, गोड़ हाथ टूट जाए। अरे यार, कोटेदार परेशान करके रखे। तो कहीं आधार कार्ड अपडेट करवाओ, तो कहीं छिनरा कार्ड अपडेट करवाओ यार। आए दिन रोज रोज परेशान करके रखे। इसका पटक दो साले का, मर जाए सार। दोनों बस। दिन करो, कार्ड अपडेट करके मार दिबे। हाँ। कोटेदार रसनवा ले लीन। अरे यार, खाली चौले चावल लियो, गेहुआ जौन बोरिया रखी है, मंगवाओ टाली, भरवाए ले जाओ यार। अब तुम हो यार रिश्तेदारी में, अतना करत, ले जाओ भर के। ए यार कोटेदार, अपने में हिस्सा भर के लीन है। अरे नहीं, तुम यार रिश्तेदारी में होके ऐसे करियो, मंगवाओ टाली, हम लदवाई सारा। अरे कोटेदार, हम चावल गेहूँ सब ले लीन है। अरे वो चार पाँच ठो है, तो 5-5 किलो लियत है, हम अकेले अपना हिस्सा खाइत है बस। रात में आओ, इतना राशन आवा है कोटा पर के, सब भरवा दी, घर का लिहे जा। सारे गांव वाले आवा, बस सारे कहूँ हम झूठे बताई तो अपडेट कराओ, ये लगाओ, भगा दी सारे के, दी तो नहीं है राशन। आओ, ले जाओ घरे, बियाह वियाह करियो, खवायो यार, तुम्हें टेंशन अरे नहीं कोटेदार, रिश्तेदारी में अतना नहीं किया जाता। अरे नहीं, तुम चलो, हम भिजवा दे, जाओ घर का। ठीक, जाइत है। हाँ, भिजवा दे। अरे भैया, का हो, रसनवा मिल गया, का हो? हाँ, मिल गवा भैया, मेरे रिश्तेदार आए। हैं? फिंगर उंगर नाही लगावा पड़ा भैया फिर? अरे साढ़ू आय तो काहे ना मिले हमें? फिंगरवा लगा तुम्हार, फिंगरवा? हाँ, बिना फिंगर के हम ले लीन। कोटेदार के? अरे अरे, जाओ, खा ले राशन का डब्बा यार। सारा बच की ना। हाँ यार, चल, चल। कोटेदार, जय राम। कोटेदार भैया, जय राम। बोल। अरे, तुम ही बोल दियो। कोटेदार भैया, अंगूठवा, रसनवा दे। रसनवा? हाँ। क्या नाम है? अरे, छगन। छगन? हाँ। अपडेट करायो? हाँ, हाँ, होइगा। लाओ कागज। अरे, कहाँ रखे है यार, ये क्या? अरे, हम सोचा, गिर गुरा जाए कहूँ अबे फिर से। दूर, दूर, दूर रख, यहाँ रख, यहाँ रख, यहाँ रख। ये देखो, ये देखो। या लो, या लो। लगाओ फिंगर। ठीक है, हटो। बिरजू, इनका 10 किलो राशन दियो, जा लेके आओ। अरे कोटेदार, हमरो फिंगरवा लगा देतो। लाओ कागज। हाँ, हाँ। लाओ। शादी होइ गए? हाँ, दुई मेहरुआ है, दुई। दुई मेहरुआ है? हाँ, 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 हाँ। अरे, सरकार के गांड फट गए तुमका राशन देते। अरे भैया, इतना ना करो भैया, इतना ना करो भैया, लड़के तो भूखे मर चलो, चलो। दुई शादी कैसे तुम्हार होइ गए? अरे, बप्पा के लिए नाही, एक हम। बड़े होशियार हो। कै गेदहारा हैं? अरे साहब, येहमा देख लियो, हम कुछ पढ़े-वढ़े कम ज्यादा हैं। सारे, पूरे गांव के लड़कन का कहाँ बटोर लाए एमा? अरे भैया, गांव के ना है, ये सब हमारे ना है, ये सब भगवान दीन है। सारे, दिना रतिया यही करत रहे का? अरे भैया, सबही कहा 25 गेदहारा। अरे भैया, सबही कहा रहा कि मेहनत करो, मेहनत करो, मेहनत करने ना तो दिन अपन और का। साले नहीं के, तुम्हरे जैसे लोग हैं, सरकार के गांड फाड़े रहत हैं। 25-25 गेदहारा, दुई-दुई मेहरुआ। ले फिंगर लगा, चल। तूर डरिहे का? ये का? साले नहीं के। लग गया भैया, लग गया। हाँ, होइगा। ठीक। ये रसनवा ले ले भैया। जा भैया, इन्हों दो राशन, जा, जल्दी जा। बताओ सालन का, यहाँ यक-यक ब्याह नहीं होत है, इनके सारन के दुई-दुई ब्याह होइ जाए, 25-25 गेदहारा, साले। अरे कोटेदार भैया, आज तो लाग जाई। का लाग जाई हो? अंगूठा। हाँ, लाग काहे ना जाई, लगाओ देखी। हाँ, लगाओ। ई का कोनो नाली-वाली में डाले रहत है का? ना लागी आज। इतना गंदा हाथ है। अबे काल्हे बताओ रहा, धोए का आवा करो हाथ, हैं? जाओ इका रगड़ के आओ, साफ करके आओ, जाओ। आज तो हम बिना अंगूठा लगाए जाब ना। आज रगड़ के साफ कइ दी। खून निकल आवा, खून निकल आवा, अब तो लाग जाई। अब चलिथे, देखाइथे। कोटेदार, खून निकलथे, अब तो लाग जाई। अब तो लार लाग जाई सारे, पूरे चमड़ी उतार डारे, अब ना लागी। अब मिल भा राशन, निकरो, जाओ, होइ भा तुम्हार। कोटेदार, हम संतोष पागल ना होई, हम संतोष सिर्री होई, तुम्हारा गंड़िया मार देब। ए, ला सारे बंदूक, ए, गांड़ में मारी सारे के। ए, तो ला, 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 ला। ए दादा, बस सामने काली भिजवाई थे हम। हाँ, हाँ, जल्दी भिजवा दो, गल्ला भेज दो। खा रहा हो? अरे, गेहूँ आए। 20 रुपए का रेट लगेगा। अरे दादा, बहुत मेहनत की। अरे यार, खोपड़ी ना चाटो, जाओ लेकर के। 20 रुपए में देना है तो दो, नहीं दे। अरे दादा, अरे दादा, 1 रुपया बढ़ा लियो, 1 रुपया। अरे दादा। अरे यार, खोपड़ी ना चाटो, ये हमका ऐसे नहीं मौका है, तुम कहा तो हम 20 रुपए का दाम देंगे। अरे दादा, थोड़ा एक आध 2 रुपया बढ़ा लियो, वो रिचार्ज करा। अरे कुछ नहीं यार, तुमको देना है तो दे दो, आगे बढ़ो। दे दो, दे दो, तौलाओ। तौलाओ, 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 ऐसे रखो। चलो, धर दे इसे। का हो, का बेचत हो? अरे भैया, गेहूं। कोटवा गेहूं आए। अरे हुआँ, कै रुपया में बेचो हियाँ? 20। अरे हुआँ 25 रुपया में बेचत भैया। अरे, कहीं नहीं लग में बिक रहा है यार, कहीं नहीं बिकत होता। ये रेट है, तमाशा करो। अरे नहीं, इधर है। गल्ला तौल चुके हैं। यार, चलो, हाँ। जाओ सारे, अब दोबारा आओ तो फिर दोबारा लेवे हम 15 में। अरे मूड खराब कर दियो सुबह-सुबह बोहनी पर। पता नहीं कहाँ सब जने फंसे जात रहेव। हाँ भैया। अरे ऊ 25 रुपया में खरीदथे, हम अगर कह दी ना तो 50 रुपया में खरीद लेवे। हाँ, बहुत हमारा जिगरी मित्र है। जल्दी चलो। जल्दी, जल्दी। तुम जल्दी। सब जने फंसे जात रहे हो, पता नहीं। भैया रे, गेहूं लेके आए हैं, ले लियो इनके। हाँ भैया। भैया, कै रुपए में लियहो? भैया, मैं इसको 15 में लूंगा। का कहे हो? 15 में? 15 में भैया। क्यों रे? तू तो सारे कहे रहे कि 50 रुपए में बिकवा दिया। तो सरऊ ने क्या मार सार, मार सार, मार। 50 रुपए। मार, मार, मार सार, मार। मार, मार, मार सार, मार सार। अरे, सब क्या लाए हो? अरे, अरे, अरे दादा, ईका तौलो तो। अरे, इसको ले जाओ, हाँ, 25 में बेचो। ये मूड ना खराब करो मेरी। अरे दादा, अरे दादा, वहाँ गइन ना, ऊ दुकान बंद करके चला 10 रुपए का लगेगा, 10 का लगेगा। तो क्या बात कर रहे हो? तो क्या करें हम? वहाँ जाओ, 25-30 का बेचो। अभी तो 20 में ले, अरे, ले हाँ, 20 में कहा रहा, तुम कहा रहा, तुम बोहनी पर खराब कर दिए। 10 रुपए में मिलेगा। अरे मान जाओ दादा, ले लो, ले लो, ले लो। 12 में लगेगा। ये तो बुढ़वा सनकी है, लेवे ना, 1 रुपए न लेवे। अगर बेचे को नहीं टिकल है, झूठ ना। हाँ, बेचे क हो तो लाओ, धरो। बहुत जरूरी है, 2 दिन से बात नहीं है। लगा दे, 15 रुपये लगा दे। चिल्ला ना, रो ना। रोना है, रोने की दुकान है क्या ये? रोने वाली दुकान है? चलो, 15 की लगाओ, लगाओ। अब अगले महीने का राशन हमारे अब दोबारा मत आना हमारी दुकान पर। ना, वो ऊंचे-ऊंचे चौतरा पर से नीचे नहीं, तो ऊंचे नहीं करना। चले जाना।